Basen jichhas dirigentekis, ukat sinti chuymanïxta, wawanakaxaw relevxitu. Ukat jan, ukat jichhas visitt'anï sasax jutas llakt'atakïxarakta nayaxa. Porque walja libronak liyta. Ya. Uka libronakan jikxatpi aka mundon jan kunas kunan paisanakapi nayraqat, por ejemplo, Singapur, jumamakut Singapur parlantaw. Ukat libronakap liytwa. Ukat uka mä isk'a Bolivian chikatapa y chikataparak habitantesa, jan kunas kunani esclavopa, jichhürux primer aka mundon educacionampix mistuwayax uka paisax. Pero mä jaqipi ukan apsuwayax, ukat Boliviananit ukham utjaspa. Ukatix universidadanakas utjarakstusa. Janirak sakthapitakiktix ni ingenieronakas qawqhas mist privadatsa, estatalatsa ukanaka. Akham jan walt'añankasktan jall ukan. Nixaya jiwasaxa aka Boliviax sinti recurson phuqhantatästanxay. Nax taqi chiqpi uñjtx minanaksa. Ukatx qurixaytat jichhürus mä toneladapspachax Bolivia pachanx, ukat kawkharus ukas sarpachaxa. Ukat kunatak jichhas janis, ukat parlt'iriw juta, dirigentenakaw jan nayjam trabajiti, nayax dirigente sindical revolucionariopi apnaqapxta khaya tiempox, y preparapxtpi jach'a wasinakarux. Waliki. A ver, jilata Martín, jumanakaxa kunapachatï sañän mä arun, juma wayna jaqïkayätaxa, jay ukax kunjams khaysa provincia Omasuyos tuqin dirigente irptapxirïta, ukat jichhäpach dirigentenakaxa, sañäni akan mä jilata Juan Saucedo sata waynakirakiw ukat ukaxa aka El Alto mar irptarakix, pero juma jay ukhamäpachätaw khaya maranakanxa, ukat kunjamänsa aka dirigente sindical ukax irptañax, jichhäsxapxakiw, janiwa, políticarus alkatxapxi ukhamäw sasin, a ver, uka experiencianaka waynanakarus, tawaqunakarus arxt'ayañäni, jilata Martín. Chiqas jilata, juma mä profesionalätaw. Nanaka dirigente ukhanakaxa wali golpenakan churt'at Banzeranaka, García Mezana, Barrientos, ukanak sumpinax uñjawayta. Ukanak walja jaqinakaxay jiwarawaychix. Y uk uñjasinaynax, nanakax piensapxta provincia Omasuyunx. Ukatpi cursonak lurapxta, seminarionaka, jilapart curso lurapxta. Ukanx, yas ukatpï ichax ukanx preparasipi Omasuyunx. Nanak dirigentexa, independientementepi ch'axwapxta, jan kuna sueldoni, por honor, kunawjatixa, analizapxti aka Bolivian, minanak ch'us uñjapxta saskninkaras, ukatpi ukanx, sintipunxa explotación, wasa tuqiruxa apschix, y Boliviansti pobrezan jikxatasit jall ukhamay, ukat. Pero aka Bolivianxa, sinti jan watistanx, indígenaxay, pobrexay, ukat ukaxay mä liberación totalxay munapxta nanaka, uka sartampipi pensamientoxa, ideologiaxa p'iqirux trazapxta, kunasa políticaxa aka mundon, ukanakpi kawkïrimpis alusnax, u kawkïrirakis nayraq aka markasarux qhispiyaspax, ideológicamente, janipinarux burquitaspatix kunatï p'iqin trazatax utjkitux ideologiax uk preparasta ukat jichhakamax. Ukaw, ukat jichhürunx na ukatpi k'umixta, ukatpi akarus parlt'anirakta. Wali suma bachillerat tukt'ayat profesional waynanakapi mantxix tanto hasta provinciana, departamentalana, nacionalana, nanakax departamental lurapxaraktay, nacional lurapxaraktay. Ukat ukanakan janipi nanakax ukhamax, tunkas. Janit bachilleropkayätax. Janina bachillerakta. Primer nax preparatätaya, gobiernos qhipäxat ampliar tukuyxapxirit, hasta ministros, jutamakax tarjetax sasaxa, jutata oficinar sasaxa, uka acompañantenakapas, uka invitasira, uka. Nas kunarus sari, seguro trabajo churitani, qullq churitani, jall uka chinaxa, uka. Na wasiruk ukhamatakix juráis ante el diablo, ante Satanás para ser corruptos, sasay juririskäta, porque jurusxayna sumaw apnaqaxta, naskamisa uka estonaka, gobiernonakampis, qunthapiskäta ministronakampis. Jilata Martín, a ver, pachata mawk'its arst'añän, kunasa aka toque de queda, estado de sitio, ukax kunjamans uka markachirinakax sarnaqatän uka pachan, uka pach maranakan. Toque de queda Jachakachinxa utjchixtarawi. Ah, ¿sí? Estado de sitio. Anukiw sartxir plazanx. Jani jaqix ni mayni. May, may. Kar, chacharakin Manuel Morales Dávila, doctor constitucional doctorado. Ya. Ara, jani jiwayktanit mantañansa, nanaka jamasan clandestino nos kutapxtay, mantapxtay Jachakachinxa. Ni kunas paskitay, sukar ayvintan jarak, akan jay estado de sitio, jay toque de queda. Ukanakan waljanaka jiwarayxchix. Jilapart, a ver, Marcelo Quiroga Santa Cruzampixa, jak'apuran jay, uka federación minero uksa yukankinxa Central Obrera, pues. Jay ukan jay Marcelo ukanka, na ukhaki mistias, maska, ambulancia auto, jay, soldadokaxay, mas soldado tuqis, fusil gas que quiere que na imantas jayritari ukhamanakay pasixa, golpexa, Barrientosan juk'ampi, waljan jiwarayixa, wali suma, radiompach jayaka, bukirunan, uka constructoran, bombardeychix. Ukat mineronakansti, nax viajiyat, khaya apachit patx mulanakampi saraskayat, Barrientosax propio pilotopuniw mitrallitampi, hasta anumpach jay laq'arjamay tukuychix, ukat nanaka killipxirit, ukan, ukat ukhamay Barrientosax tukjawayixa, yast, jupax ukhamaraki, janiraw infiernos, jiwasax hermanonakas parlaska, ukhay jupax hasta laxras waxjam mistutay jiwantawayaraki ukata jiway. Banzer uñtaxa, Banzer jan familiapat jak'xantix. Hasta jiwas purkarakitix, alaq 1 millón bolivianos mä urusun jixsasa ukanakax. Ukhamanakapi lurasirakix jaqi jiwayanak asesinonakax. Ukaw jan walit, ukat jichhas mawk'it, akax jiwayañ munaskchixa, khitis icha golpitaki wakiaskanixa, ukhamakïskani. Ukhamaw chiqasa, jilata Martín Mamani, provincia Omasuyos, ayuksankiriwa, jilïrpach jiläxarakiw, jupax kullaka María, ukata jupaxa, jupan utjataynawa, mä experiencias, aka tema de dirigencia sindical, ukat jupax sarakiwa, nayax walja libronak ullartx, ukat ukhama, ukat wal wakichast sasin, ukat saxa, Jupampiwa aruskipt'asktanxa. Ukhamaw jilata Isaac, wali askiw ukhamat jupaxa jilïr jilatjamaxa mä experiencia, jichhüru wayna tawaqunaka yatipxaña, yatiqapxañapataki ukampirusa, awispachaxa janiw ukhamaxtantixa. Aka Bolivia markasan awispachaxa akaxa política uksur alkatatakixtan dirigentes sindicales, jupanak jilat kullakanakaxa, ukhamatxa mä experiencia jupaxa arst'awayaraki jilata Martín Mamani, walik aksarus purt'aniwayarakta jilata Martín. Ukhamawa, jilata Martín, a ver, akan anchitaxa jilata Martín, jupax mä qillqata, mä libro anchitaxa apasinitaynax, ukat aka uka libropaxa, aka libros est mayamp, mayamp ullart'atayna jilata Martín, jay ukham, a ver, inach aka librochi, a ver, mä kuns amtasman arst'asmati jilata Martín, jan ukhaxa, aka libro inasa minibusat akham ullasisa jutchi, jay ukhamapacha jilata Martín. Waljaw aka librox parli, ukat, ya, naxnixa libronak listxa, aka ukitapi Cuentos de Chino siya. Ya. Ukat, El engaño de Washington, la mentira populista y la esperanza de América Latina. Ay, ukan amuyxtay, kunas aka latinoamericano qillqatapachax, Estados Unidos kuns lurpachax, traición pachax, amuytxaktay, ukatay ak kunsixtxa, y ukapuniskiya, wali mach'aspa parlaña, uka Singapurskis ukaxa, akawjitankarkikipi, mä pobretaynaw khitis ukaxa markt'ataskix, ¿no? Say. Ukat wali tiempospawa, kaylanakas kullakas suyarakchixaya, ukat basarus awtay, ya, hermano. Waliki, ukhamaxa, kullaka María, jilata Martín, jupampix tukt'ayañan. A ver, mawk'itak arst'awayama. Nayra golpempi, ukat pasiri jichhürjam miércoles golpe, o sea, no es golpe, sasapxan. Kunjamakis jumaxa experiencia, a ver, golpispati, jan ukhax, janich golpiki, jilata Martín, kunjams amuyasma? Porque nayaxa radio Erbolskis ukaratur naktayaraktay, ukharakiw comienzaskix qalltix yast ukhatx sigiw, uka agradezco uka locutor janiw asxarkitix ch'us palayxut informanixa. Ukat, hasta tanques mantanti soldaditunakasa, ukhamay, ukat campesinonakasa, uka dirigentenakasa, maynipi avisanitux ukaratux, ukat hasta uka dirigente campesinonakax archivo es compañiañataki ukaman qhaxan suyantas, jani golpekitix ukax. Ukaxa, ay, ay. Mä 10 maramp aka, pues, esto, crisis jaqt'awayaña, hasta Banco Mundialata, Fondo Monetariota, esto, Banco Interamericano, uka gigante banconakat man tukuwayani, yast jupax mistuwayxani, sakisuwayxani, dirigentenakar uka bancot q'ipxaruwayxani, ukakip objetivopaxani consulkaniti. Janiw, jichhasa. Mä utxa ch'usak jaytawayxaspa, jay ukham. Industrialización, chiqanti jichha. Say. Ch'uqi industrialización, uka gran mentira. Mä hectárean ch'uqix qawqhas achux nixay valor agregar análisirix kawkha provinciarus mistuñapächix, ukat ukhaxnax pä carga laq'utax jaqichamarux, kunasa ina jortin apaniyay uka laq'ut ukax, alax 5 bolivianos. Pérdida. Hasta subvención chix anchichix campesino pasajita qhawaqt'apchix, esto, nanakarux waqt'apchito. Ukhamanakawa, wali perparlañawtxaspila. Jilata Martín, jallallt'atätawa, waliki, suyapxämaw, akharunakan purt'anikïtawa. Ya, jilata, ichas ukhamaraki, esta wayna dirigentenaka, jumanakaxa, hasta aka Bolivia qhispiyasiñaru 4 millones boliviano exteriorar mistu. Ukaw jan walipunïxit, ukat hasta nan aychinakaxa preparasxaw mistuñatakix, ukat akanpi janit vidas utjaskit, campunx hasta Peruat tonelar toneladaw sapürmantasin challwax quta lago Titicacax vacíokiwa, ukanakat nax parlt'iri, ukat preocupatäta. Waliki, waliki, jilata Martín, jay ukhamawa jupampis aruskipt'awaytan kullaka María.